Tau fakafetaʻi kātoa pē ʻi heʻetau aʻusia ʻa e pongipongi ko eni, ko e ʻosi 35 eni mei he 11, pongipongi pē mei Kenipela. Mou toe meʻa mai ki he ui mei Maʻananga, ʻa e ui mei Siti Loʻau, mei he Maʻananga ʻi Kenipela. Ko au Siosiua Lafitani pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu. ʻI he pongipongi ni, te u feinga hoku lelei taha, ke u hanga ʻo huluʻi ʻa e ngaahi fehuʻi ʻoku kei fihi, pea mo e ʻikai ke lava ʻo tali lelei, pea mo e anga ʻa e māfulifuli ʻa e fuo mo e uho ʻo e tala ʻo Haʻa Loʻau, mei he kamataʻanga fakafuofua ki he senituli hiva ʻenau hū mai mei Hahake ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou ʻosi lave au ʻi he ngaahi vitiō kimuʻa mei heni, ki heʻeku talanoa ki he ngaahi toʻotoʻo mai ʻa e ngaahi fakaikiiki mo e ngaahi uho, mei lava mai ʻena foʻi vitiō mahalo mei hongofulu, ʻisa, ʻikai, ʻi he foʻi kaveinga pē ko eni mahalo ka foʻi vitiō eni mahalo ko fā. Pea ʻoku ou toe fiemaʻu leva ke fai ange haku huluʻi fakaevavanga loloto, fakae-theoretical, ʻi he talanoa fakapālangi, pe ko e fakae-philosophical, pe ʻoku ou ui fakatonga ʻi he Loʻau ko e vavanga. Pea mo hono vavaloʻi ʻi heʻetau ngaahi lea ko ia fakaeloʻau, pea ʻoku angamaheni ʻaki e ngāueʻaki e lea ko e fekeli, hakili, vakili. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fai ai ha talanoa ʻi he pongipongi ni. Pea ʻoku ou tui pē ʻe malava ke ongo lelei atu kiate kimoutolu mou meʻa mai. Kau toe hanga ʻo huluʻi atu ʻa e ngaahi fakaikiiki ko ē ʻoku maʻu. Kau toe ʻoatu ʻeku feinga ke u tali ʻeku fehuʻi mai anga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku loloto, ʻi hono loloto, mākupu fālahi pea mo e lōloa, ʻoku teʻeki ke fai hano tali lelei. Ka naʻa ku ʻosi feinga ke ʻai ke tali mai ʻeku ngaahi polokalama pea naʻa ku feinga ke u tali hanau niʻihi ʻi heʻeku tohi toketā, ki hoku toketā. ʻEku talanoa ko ē kia Loʻau. Kae kehe, ko e tālau pehē naʻa nau tūʻuta mai Haʻa Loʻau, kau toe hanga huluʻi atu. Nau tūʻuta mai fakafuofua ki he senituli hiva pe 10. Nau tūʻuta mai mei Hahake. Pea pehē ko Rapa Nui, Easter Island, ʻi heʻeku taukave ʻaʻaku mo Palōfesa Tēvita Kaʻili, pe ko Hawaii, pe ko Tahiti, pe ko e taha e ngaahi fonua mei Hahake. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻa e lave ki Easter Island, pe ko Rapa Nui, ko e ʻuhinga ko ʻenau foʻu maka. Ko nautolu pē naʻa nau fai e ngaahi langa maka lalahi ko ia. Pea mo tautolu, pea mei Rapa Nui. Ngaahi foʻu ʻo fakapalofesinale pea, pea fakafihi ia pea mo e ngaahi sivilaise lahi ʻi māmani. Kae kehe, pea ko ʻene ʻalu ko ē ki Hawaii mo Tahiti, ko e ʻuhinga ko e faʻahinga matakali ko ē ko e menehune naʻa ku lave ki ai. He ʻoku fakatouʻasi ʻa e taukei ki he ʻakau mo e taukei ki he vai mei he kakai menehune. Neongo pehē ko e fanga kiʻi kakai iiki. Ka ʻoku ʻonaʻi ʻasi ia ʻi he moʻui ʻa e kau Loʻau, ʻi heʻenau faʻu ko ia ʻa e lepa ʻi Fualu, ʻi he nofoʻanga e vai, ʻa ia ko ē ʻoku mata ki ʻEua he ʻaho ni, pea pehē foki ki he talanoa ki he kava, ki he ʻakau, ki he kava mo e tō. ʻIlo loloto ko ia mo e ʻilo ki hono ngāueʻaki e kumā, ʻoku matamata ko e hū ia mei he kau menehune, mei he kau Hawaii, mei he kau Tahiti. Ko e talanoa ko ē ki he tufunga tā maka mo e tufunga Haʻamonga mo e Langi, ʻoku matamata ʻi heʻeku vakai ʻoku tau ʻalu tautolu ai ki Rapa Nui. Kae kehe, nau tūʻuta mai ai, pea fai ai e foʻi taʻane, ʻa e ʻofefine ʻo Loʻau, Taputoka, pea mo Momo. Pea naʻe ʻasi mahino. He ʻikai ke u toe ʻalu ke fakaikiiki ʻi hono uho, ka ko e feinga ke toʻo atu e ngaahi foʻi fuo ʻoku ʻasi mai mei ai. ʻO kehe mei he uho ʻi he talanoa fakaikiiki ʻi he ngaahi vitiō ko. Ko e fuo ko ē naʻe ʻasi mai naʻe mahino, ko e kau Loʻau, pe ko Haʻa Loʻau, naʻa nau nofo mavahe, ko ʻenau tōʻonga moʻui. Nau nofo pē ʻi Maʻananga, Lepa, Fualu ʻi Haʻamea. Ko e kakai, naʻa nau loto pē ke fakamavaheʻi ʻenau moʻui, ʻo ʻikai ke nau fuʻu feohi lahi pea mo e kakai e fonua, ka nau toki ʻasi pē ʻi honau fatongia, tufunga fonua pea ui fakatenetene kinautolu ko e tufunga fonua mo e kakai faleʻi. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahino mai ʻi he kamata ko eni, naʻe mahino ʻaupito ʻa e fatongia faleʻi mo e tufunga fonua, ko e Haʻa Loʻau pē. ʻO tau fononga mai ai mei he Tuʻi Tonga Momo ʻi he senituli 10, ko e Tuʻi Tonga ʻeni hono 10. Fakafuofua. Kae mahino e fatongia, ko e tuʻi ʻa e Tuʻi Tonga, fai faleʻi ʻa e kau Falefā ki he fatongia ʻo e ʻolotele mo e nofoʻanga e Tuʻi Tonga, pea mei Heketā, mei Toloa ʻi hono ngaahi ʻapi tupuʻa. Fai fatongia e hū mai ʻa Loʻau ia he senituli 10 ʻo fai mai ai pe ko e hiva, ki he fakalūkufua ʻa e fonua ʻo ʻalu ki hono ngaahi kolonia fakaepuleʻanga, ʻa e ngaahi motu naʻa ne pule ai. Pea mo e anga fakafonua, ʻo tufungaʻi mo faleʻi ia. Kae fakangatangata e kau Falefā pea Haʻa Talafale leva ʻenau fatongia tupuʻa mo e Haʻa Talafale. Pea ʻuluaki mahino ʻaupito e tufunga fonua mo e faleʻi ko Haʻa Loʻau ia. Pea tau fai fononga mai ai. Tau fai fononga mai ka u hanga muimui ʻoku kei ʻilonga pē ʻa e foʻi afo ko ia. Kei ʻilonga ʻaupito heʻene haʻu mei he senituli hiva 10, ʻo haʻu ai ki he senituli 17, he ʻoku ou taukaveʻi naʻe haʻu pē Haʻa Loʻau ʻo aʻu mai ki he senituli 17. Neongo pehē he kau faʻu hisitōlia naʻa ku ʻosi lave ki ai, naʻe kamata pē he senituli hiva mo e 10 pea ngata ai. Pea toki ʻasi pē ia he senituli 17 pea ngata ai. Malava pē ko e moʻoni ia, ka ʻi heʻeku tohi toketā naʻa ku taukaveʻi naʻe kamata e tūʻuta Haʻa Loʻau ʻo nau fai faleʻi pē mo tufunga fonua ʻi heʻene haʻu ko ia mei he senituli hiva 10, ʻo haʻu pē ʻo aʻu mai ki he senituli 17 pea toki ngata ai. Pea ʻoku ou ʻosi lave ki he ngaahi ʻuhinga naʻe ngata ai ʻi heʻeku fakamatala ia ʻaʻaku mei he tala ʻo tau tala tukufakaholo pē mo e hisitōlia. Ko ʻene ngata ko ia ai, ʻoku pehē leva mei he senituli 17 ia, ʻi heʻeku vakai, naʻe ngāueʻaki leva ʻa e ngaahi fakakaukau fakaefaleʻi mo e tufunga fonua ia ʻa e Haʻa Loʻau, ʻikai toe ʻi ai ha Haʻa Loʻau, kae moʻui mai pē ia ʻo haʻu mei he senituli 17, ʻikai ko ha fuʻu ʻalu maʻa. Senituli 17 pē, ʻo tau aʻu mai ki he senituli 18, 19, ko e kuonga ia ʻo Tāufaʻāhau, ʻa e Tupou ʻUluaki ʻUluakifā. Tau haʻu leva ki he senituli 20, ko e mei he 19 ki he 20, ko Siaosi Tupou Ua ia, pea mei he kamataʻanga ʻo e senituli 20 ki hono konga loto, ko e Laʻā ʻo Kuonga Fonua Taʻahine ko Kuini Sālote. Pea ko e tau aʻu mai ko ē ʻa e haʻu ʻa ia ko e fakamatala foki ʻa Phyllis Herda pea mo Elizabeth Wood mo e niʻihi kau, kau hisitōlia ia, Doctor Ian Campbell, nau pehē, ʻo kau pē ai e faʻa talanoa ki ai, ne talanoa pē ki ai Professor Fakahelu mo Doctor Neil Gunson, ʻi he faʻa fepōtalanoaʻaki ʻi he ngaahi konifelenisi ʻa e hisitōlia, Association ʻa e Hisitōlia. He ne kamata mai. Naʻe haʻu pē ʻa e kaupeau ia mo e fakakaukau ʻo e faleʻi mo e tufunga fonua ʻa e Loʻau ia ʻi he niʻihi ʻo e kau kei mataotao ko eni. Nau pehē naʻe haʻu pē ia mei he senituli 10 pe ko e 11. He ko e foʻi fakakaukau ia kia nautolu ko e talanoa ʻo Haʻa Loʻau pē ia ʻi he foʻi kuonga Momo kia Tuʻitātui. Pea pulia leva ai ʻo toki ʻasi ia ʻi he senituli 17 ʻia Loʻau ʻAokatoa, Loʻau Fakamuimui. Ko ʻeku taukave ʻoku ou pehē, moʻui mai ʻa Haʻa Loʻau ia mei he senituli hiva ki he 10, ʻo nau haʻu ai pē nautolu, ʻikai ke nau ngata nautolu ia ʻi he senituli 11 pe ʻi he kuonga Tuʻitātui. Talaʻihaʻapepe mo Talatama. Ko ʻeku fakaʻuhinga naʻa nau haʻu pē Haʻa Loʻau, ʻo aʻu mai ki he senituli 17, kia Loʻau ʻAokatoa, kia Loʻau Fakamuimui, pea toki ngata ai. Pea ʻoku ou toe tānaki atu ki ai naʻe ngaahi Loʻau naʻe ʻiloa honau hingoa kakato, pea ʻi ai ngaahi Loʻau naʻe ngāueʻaki pē ʻa e Loʻau. Pea naʻe teʻeki ke fai ha ngaahi tufunga fonua lalahi, mo ha ngaahi faleʻi lalahi ai, ke ʻilonga ai ʻenau makehe. Ka ko e kau Loʻau ko ē naʻe makehe ʻo fuʻu ueʻa mai, pea tuʻukimuʻa mai, ʻa ʻenau ngaahi tufunga fonua mo e faleʻi, ko kinautolu ia naʻe ʻasi kakato mai honau hingoa. ʻE? ʻO pehē, Loʻau Taputoka, Loʻau Tonga Fusifonua, ʻilonga ʻa e ngaahi tufunga fonua, pea mo e ngaahi faleʻi naʻa nau fai. Loʻau ʻAokatoa. ʻI ai leva mo e kau Loʻau naʻe ʻikai ke ʻasi mālohi mai ai ʻa e ngaahi tufunga fonua mo e faleʻi lalahi ki he Tuʻi Tonga, Takalaua, Tuʻi Kanokupolu mo e fonua, pea ngāueʻaki pē ʻe kinautolu e Loʻau, ka naʻe moʻui honau hingoa fakatenetene ko e tufunga fonua. ʻA ia ka ko ʻeku taukave ia naʻe aʻu mai ko ē ki he senituli 17, pea ngata ai ko ē ʻa Loʻau. Pea tau fononga mai leva 17, 18, 19, ko e ngāueʻaki pē ʻa e kaupeau ʻo e ngaahi fakakaukau, faleʻi mo e tufunga fonua mo e poto mo e ʻilo ʻo Haʻa Loʻau. ʻO tau aʻu mai leva ki he senituli 19, ki he kuonga ʻo Tāufaʻāhau, pea liliu leva ʻa e fakakaukau ʻo e tufunga fonua, pea mo e faleʻi, ʻo haʻu leva ia ki he Haʻa Tuʻi, tuʻi fakakonisitūtone. Pea ko e fuofua taimi ia ke hiki mai e hingoa Loʻau ia, ʻo haʻu ia ki he tuʻi. Ko ʻene haʻu ko ē mei muʻa ko ē ʻi he kamata naʻe tufunga fonua pē mo faleʻi, ʻo kehe pē Loʻau, pea kehe pē Tuʻi, Tuʻi Tonga, Tuʻi Takalaua, Tuʻi Kanokupolu. Pea ko e leva e kupuʻi lea ʻoku ʻasi kātoa ʻi he ngaahi tala ʻo e Haʻa Tuʻi Lalahi, ʻi he fekauʻaki mahino mo Loʻau, ʻa ia ʻoku pehē, ʻi heʻene lava ʻa e ngaahi fakakaukau mo e talanoa, fokotuʻutuʻu ʻa Haʻa Falefā mo Talafale mo e ngaahi haʻa. Pea naʻe pehē leva ʻe he Tuʻi Tonga naʻa ne tō folofola leva pehē, ke ʻave ki he Tuʻi Haʻamea, kia Loʻau, ki Haʻamea, ki Maʻananga, ki Lepa Fualu, ke fai ʻa haʻane vakai aofangatuku ke. Pea ke ʻave leva ki he Tuʻi Haʻamea kia Loʻau, ke fai haʻane vakai aofangatuku. Ko e kupuʻi lea ia ʻoku ʻasi he hisitōlia ʻa hono afo, naʻe ʻave maʻu pē. Tatau pē ʻi he kuonga ʻo e Tuʻi Tonga, ʻi he ngaahi meʻa lalahi ʻoku ʻuhinga ki ai. Kuonga e Tuʻi Takalaua, pea pehē ʻi he kuonga e Tuʻi Kanokupolu. Ko e kupuʻi lea sētesi tatau ai pē. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia. Pea aʻu mai pē ki he fokotuʻu ʻe Haʻa Tuʻi Kanokupolu ʻia Ngata. Naʻe kei ʻasi pē ai e kupuʻi lea ko ia. Pea ʻasi pē ai, ʻasi tatau pē ʻi muʻa, Tuʻi Tonga, Tuʻi Takalaua, Tuʻi Kanokupolu. ʻA hono fakahoko ʻa e foʻi fakakaukau ke fokotuʻu e tuʻi foʻou. Fakahoko pea fokotuʻutuʻu ʻe Loʻau. ʻOku ʻalu e foʻi afo e foʻi tala ko ia, naʻe kau ai ʻa Loʻau. Ko e ʻuhinga ia naʻe ui ai ko e tufunga fonua, he naʻa ne ʻomai maʻu pē ʻa e ʻatamai māsila matuitui pea mo e ngaahi fakakaukau ko ia. Ke fokotuʻu e Haʻa Tuʻi, he ko e meʻa ʻoku fiemaʻu, ke vahevahe ʻa e mafai mo e mafai pule. Ka ko e fatongia ʻo e faleʻi mo e tufunga fonua ʻo Haʻa Loʻau naʻe haʻu tatau pē Tuʻi Tonga, Tuʻi Takalaua, Tuʻi Kanokupolu. Ko ʻene toki liliu pē, kamata ia Tāufaʻāhau, Tupou ʻUluaki. ʻI he anga eni ʻeku vakai mo ʻeku fakaʻuhinga. Pea naʻe teʻeki ai ke u lave au ki he ʻū meʻa ko eni ʻi heʻeku tohi toketā, ʻi heʻeku thesis. Ko e ola mai eni ʻeku ngāue mai ko eni mo e Haʻa Loʻau, ʻo onopooni e kau Loʻau pea mo e ʻUnivēsiti Loʻau ʻo aʻu mai ki he momeniti ko eni ʻoku ou talanoa atu. Ko ʻene aʻu mai ko ē kia Tupou ʻUluaki, kuo liliu leva ʻa e tufunga fonua ia mo e faleʻi ia mo e fatongia faka-Loʻau. Naʻe ʻikai ke toe nofo ʻi Haʻa Loʻau, ʻosi mate foki ʻa Haʻa Loʻau ʻi he senituli 17. Kae nofo pē ia ʻo toe fakamoʻui mai ia ʻi he maʻimoa liukava, maʻimoa tufunga fonua, maʻimoa tufunga konisitūtone, lao, fokotuʻutuʻu foʻou e fonua ʻe he ʻUluaki Fā Tupou. Haʻu leva e tufunga fonua ia ki he tuʻi. Ka ʻoku ʻikai ko e Tuʻi Kanokupolu pē ʻi muʻa, ka ko e Tuʻi Kanokupolu fakakonisitūtone. Tuʻi Kanokupolu konisitūtone, ʻoku kehe ia mo e Tuʻi Kanokupolu ʻi muʻa he konisitūtone. Kei moʻui e Tuʻi Kanokupolu, ka ʻoku tānaki atu e konisitūtone ia ki ai mo hono ngaahi nāunau fakaeonopooni. Ka ko e poini ko ē ʻi he liliu ʻo e fuo ʻo e meʻa ko e Haʻa Loʻau ʻi honau fatongia, naʻe liliu mei he faleʻi fai fatongia ʻa Haʻa Loʻau ki he fuo ia ko ʻene haʻu ʻana ia ʻo fai ia ʻe he tuʻi. Pea kamata ia ʻia Tupou ʻUluaki. Pea ko ʻene toe hoko mai ʻa e fai fatongia ko ia, hono ngāueʻaki ʻe Loʻau naʻe toe moʻui mai ia ʻi he taʻahine ko Kuini Sālote Laʻā Kuongafonua. Pea ko ia, naʻá ne toe toʻo e fatongia ko ia, ʻo ne ngāueʻaki ʻa e fai faleʻi mo e tufunga fonua, Haʻa Loʻau, faka-Loʻau ka ko e fai ʻe he tuʻi, ka ko e Tuʻi Kanokupolu fakakonisitūtone. Tuʻi ia hono ua meia Tupou ʻUluaki. Toʻo e fatongia ʻo Haʻa Loʻau. Pea ʻoku fai ai e fakaʻapaʻapa lahi ke. Pea ʻe moʻui leva ia he kuonga Kuini Sālote kuo ʻosi talanoa ki ai, ko e Loʻau fakamuimui ia ʻi he ngāueʻaki ʻe heʻene kau matāpule ʻi hono fakatenetene ki he taʻahine. Nofo e fatongia, nofo e faleʻi faka-Loʻau ʻi he toetuʻu, ka ko e taʻahine kuini. Toe ʻasi mai hono fōtunga, meimei fuo tatau pē ʻia Siaosi Tupou Nima, ʻi heʻene foʻi tufunga fonua faka-Loʻau ko ia. Ki hono vahevahe mai konga mafai pule, kae kei nofo pē mafai ʻiate ia mo e konga ʻo e mafai pule. Kae ʻomai e konga ʻo e anga fakalele fonua ki he Palēmia mo e Kapineti. Kae nofo pē ʻa e konga fakalele fonua mafai pule ko ia, pea mo e konga ki he tafaʻaki fakakaukau ʻiate ia. ʻA ia ko e ua ko ia, fakalele fonua mo e mafai fakakaukau ko ē ʻoku ui ʻi he tau Tonga motuʻa naʻá ku ʻosi lave ki ai ko e hau. ʻA ia ʻoku ʻomai leva ʻe tautolu ʻi heʻeku talanoa ki he fakakaukau, ʻi heʻeku fakaʻuhingaʻi ʻe au ʻa e hingoa ko e Loʻau. ʻUluaki, pea ko e ʻuhinga ko eni, ʻe teʻeki ai ke u lave au ki ai ʻi heʻeku talanoa kimuʻa, ʻi heʻeku feinga au ke fakaʻuhingaʻi ʻa e hingoa Loʻau ʻi hono ʻaho. Ko e ʻuhinga ko ena ʻoku ou ʻoatu au ki he Loʻau ʻi heʻeku hanga ʻo huluʻi ʻi he ngaahi kuonga kotoa ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻo aʻu mai ki he tufunga fonua, maʻimoa tufunga fonua ʻa Siaosi Tupou Nima. Mahuʻinga ʻaupito. Neongo naʻe ʻikai ke ngāueʻaki ʻe he kau tufunga fonua ʻe 2010 ʻa e hingoa tufunga fonua, ko e hingoa ia ki hono faʻu mo hono fokotuʻutuʻu e fonua ʻi hono liliu lalahi fakapolitikale, fakasōsiale, fakaʻekonōmika, tefito ki he mafai pule mo e mafai ko e tufunga fonua. Pea naʻa nau ngāueʻaki ʻe nautolu ia ʻa e lea ko e fakalelei fakapolitikale. Ko e lea tufunga fonua ia ʻa eni ʻoku ou talanoa, lea mahuʻinga ia. Ka ʻoku ʻikai ke ngata ai ʻa e fatongia tufunga fonua ia ʻi he ʻuhinga ko e faka-Loʻau. Ka te u lave ki he ʻuhinga e Loʻau fakalūkufua naʻe ʻikai ke u talanoa ki ai ʻanenai. ʻUhinga fika ʻuluaki ʻo e Loʻau, fekauʻaki ia mo e foʻi haʻa ʻa eni ʻoku fai ki ai e talanoa. Mimo. ʻUhinga fika ua e Loʻau ʻi heʻeku hanga huluʻi fakalūkufua mei he kamataʻanga. Ko ha tufunga fonua, fakaemafai pule mo e mafai, pe ko e maʻimoa tufunga fonua ki he mafai mo e mafai pule, pe ko e anga fakafonua fakaelūkufua, kuo mokoi ki ai ʻa ha tuʻi, pea ʻoku ui ia ko e Loʻau. ʻA ia ʻe lava leva ia he ʻuhinga ko ia ʻoku ou talanoa ki ai ke tau pehē. Ko e Loʻau naʻe fakahoko ʻe Tupou ʻUluaki ki he fonua. Naʻe fai hono tufungaʻi, naʻe fai hono saupulu, naʻe fai hono kapikapi mo monomono, naʻe fai hono liukavaʻi, naʻe fai hono saupulu. Liukavaʻi mo saupulu. Ko e Loʻau naʻe fakahoko ʻe he taʻahine ko Kuini Sālote Tupou Tolu. He naʻe fai ʻa hono saupulu mo hono fokotuʻutuʻu ʻo e tala e fonua mo e haʻa, mo e anga fakafonua fakalūkufua. Pea naʻe aʻu mai leva kia Siaosi Tupou Nima, naʻe toe fai leva ʻa e liliu, saupulu, kapikapi mo monomono ʻa e mafai mo e mafai pule. Ko e toe Loʻau mo e ngaahi Loʻau lalahi ia. ʻI he ʻuhinga ʻo e Loʻau fakalūkufua ʻoku ou lave ki ai ʻanenai. Loʻau ko e hā Loʻau? Loʻau ko ha tufunga fonua, maʻimoa tufunga fonua, kuo mokoi ki ai, pe ʻoku mokoi ki ai ʻa ha tuʻi ʻi he ngaahi kuonga. Ko e tuʻi, ko e anga ia ʻeku fakaʻamu ke huluʻi atu ʻa e fihifihi, ʻa e māmāfuli, ʻa e uho mo e fuo. Ko e uho, ʻoku ʻasi maʻu pē ʻa e fatongia Loʻau ʻi he tufunga fonua mo e faleʻi. Ko e māfuli ʻa e fuo ʻo e faleʻi mo e fatongia ʻo Haʻa Loʻau, he naʻe fai ʻe he foʻi haʻa kimuʻa. Pea naʻe haʻu leva liliu mai ʻo ngāueʻaki mai pē ngaahi fakakaukau ko ia tufunga mo e faleʻi, 17 ki he 19, pea toe liliu leva mei ai ʻi hono ngāueʻaki pē ko e kaupeau, ʻo ngāueʻaki ia ki he faleʻi mo e tufunga fonua ia ʻa e tuʻi ʻo kamata Tupou ʻUluaki, hoko mai meʻa tatau kia Kuini Sālote Tupou Tolu, hoko mai meʻa tatau kia Siaosi Tupou Nima. Pea ko Siaosi Tupou Nima, naʻe kamata ai ʻa e ngaʻunu ʻi he foʻi kuonga ko ia, naʻe kamata ai ʻa e fokotuʻu ʻo e ʻUnivēsiti Loʻau. ʻO hū mai leva ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau, mau hū mai leva ʻo toe fakamoʻui kātoa mai ʻū tala mei he Haʻa Loʻau mei he kamataʻanga, mo e kaupeau ʻo e fakakaukau ʻo e faifaleʻi mo e tufunga fonua ʻa Loʻau ʻi he ngaahi haʻa mo e foʻi vaʻa ʻi tā mei he 17, senituli 17 ki he 19 kia Tupou ʻUluaki. Pea mau toe fakamoʻui mai leva e ngaahi fakakaukau faka-Loʻau ʻa Tupou ʻUluaki, pea pehē kia Kuini Sālote, pea pehē kia Siaosi Tupou Nima. Pea naʻe kau ʻa Siaosi Tupou Nima ʻi hono tokonia ke maʻu ʻa e tuʻasila, tōmeini, mei he tōmeini ko ia ʻa e TO, ke lava ʻo fai e foʻi ngāue ko ia ʻa e fokotuʻu ʻo e ʻUnivēsiti Loʻau ʻi he hingoa Loʻau. ʻA ia, ko ʻene haʻu ko ē meia Siaosi Tupou Nima, ne ʻo fakafaingamālieʻi mai ke lava fokotuʻu ʻo e ʻUnivēsiti Loʻau ʻe he Tama Tuʻi kuo hala. ʻIkai ngata ai, naʻe faʻu ʻe he Loʻau e foʻi lipooti pē kia Siaosi Nima fekauʻaki pea mo e liliu fakapolitikale kimuʻa. Pea fakahoko e liliu ʻi he 2008. ʻA ia ko e foʻi fekauʻaki mahino. Ko e lipooti ko ē naʻa mau fokotuʻutuʻu ko ē ki he liliu, ko e Tama Tuʻi pē ko Siaosi Tupou Nima. Ko e foʻi fekauʻaki faka-Loʻau ia ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau. Mo mau toe fakamoʻui mai ʻa Haʻa Loʻau, fakamoʻui mai ngaahi fakakaukau ʻa Loʻau mo ʻene tufunga fonua mo ʻene faleʻi, pea mo hono ngāueʻaki ʻe he Haʻa Tuʻi ʻa Loʻau, mo e ngāueʻaki ʻe he Haʻa Loʻau. Naʻe toe lava ʻo ʻi ai e foʻi fekauʻaki ai ʻa e foʻi fehokotaki ʻa Siaosi Tupou Nima, ʻi heʻene hanga fakafaingofuaʻi ke fokotuʻu ʻa e ʻUnivēsiti Online ʻa Loʻau. Pea ʻikai ngata ai, ka naʻa mau toe faʻu e foʻi lipooti ki he liliu fakapolitikale, ko ia pē naʻe ʻafio ki ai tokotaha, pea mo e tokotaha ʻi he Fale ʻo e Tuʻi, pe tokoua, ko ia pē. Pea naʻa ne ngāueʻaki e ngaahi fakakaukau. Pea mahalo pē naʻe tatau pē mo ʻene ngaahi fakakaukau ʻa e tama he ʻene langi mamao ki he tufunga fonua ʻi hono fakahoko e foʻi tufunga fonua ko e 2010. Pea ko ʻetau taimi ē, kuo ʻosi ʻetau miniti ʻe tolu, pea ʻoku ou tui tau feʻunga ai, pea ʻoku ou tui pē ʻoku lava ʻo mahino atu ai ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku ou feinga ke huluʻi atu. Fekauʻaki mo e lōloa, fālahi, maʻukupu mo e loloto, mo e fihifihi mo e ngaahi fehuʻi ʻoku teʻeki ai ke malava ke tali lelei. Ka ʻoku ou feinga mo e Loʻau ke ʻoatu hano tali, mo hano toe fakaʻatā, fakalahi ange ʻetau fakakaukau. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu. Mālō hoʻomou meʻa mai. Ui mei Maʻananga, ko au Siosiua Lafitani. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu.